Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Duluan diti, dua dewoto, bo donggolo odolama oto, pelahuto lopopoto, molotuwa popopoto, u mopiyo dumo'oto, luluntuwa lo wolipopo. Pangge wawu pangge, pangge wolupa'a, pangge wolo tihula. Bolo polotumbula, wali li Matoladula, wombu li Tolangohula, hulawa de tilihula. Banta luwalo lomayi, banta lahu lomayi, luwalayi odiya, wawu ma popohuliya lo adati lo hunggiya, to uwito to utiya, to u limo lo hunggiya. Ami tilo tiyamo, yilohe'ayi tiliyango, lo hilawo molango, wolo akali mobango, pilanggalo yilalamo, biluhuto yilamango, to adati tima-timamango, molayowa modiyambango. Muli dulupa munga, bubato pilogelunga, lohutu ungalaguna, masini hulu-hulunga, banta u bilunga-bunga. Malo payu lo humolu, lipu duluwo tilolu, ohuto ololu, tilo huhuntunga wolu, payu lo lipu duluwo, didu boli lilawuwo, mo'oduli mo'oduluwo, e'e tilolungo, odelo hungo lo lungo, hililowo hilinggimo, ami wombu piyombu laingo, delo mololimo lo hila molingo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ililaya hilinggimo, ti bulentiti laingo, tiyo ma wolo adati me molintingo, amiyatiya ma sanangi hilawo ma mololimo, tabi. Bulentiti limo-limomoto, polaheyi lopopoto, lumuntu ma molopoto, u mopiyo dumo'oto, luntuwa lo wolipopo. Banta tupa-tupalo, to pintu, to bubunggalo, didi wawu dutalo, imontali popotupalolo, wonu dila popotupalolo, amiyatiya bo donggo to dalalolo. Banta tupalo lomayi, tupalayi to dutula, taluhu wawu buluwa, malo liyatuwa, lotutayi lopopalo, de yilohe lintalo, ode time ipitalo, ode pini bubo'alo, ode hulawa putalo, tabi. Lengge ahi motiyale, taluhi Mbu'i Bungale, wali li banta lolale, talu de'o timbuwale, lipu duluwo lumale, lumonggiya lumontale, lumontale lumonggiya, lipu duluwo tiya, malo mayi to yiladiya. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu mongoja'a utoliya. Ilohima lo u sadiya, ma'araro hehuliya, tolitihu malo sadiya, olanggili murarata, wolihi pato'a data, wopato putu buwata, bo totolu bilinggata, to olanto pasarata, o jaramba o tapata. Jaramba ma tongo-tongolito, ulama pali-palito, to tolitihu bilulito. Jaramba ma pilontanga, pali-palito ulama, jaramba hili wambaya, u mowali bonala, jaramba hiya melalo, u mowali bolelalo, uwito hesukuruwolo, jaramba heyiliyolo. Tabi-tabi ode lipu dumato, wujuru ode utoliya wolato. Ilohima lo dapato, o lale tanga-tangato, to tolitihu womba-wombato, ota'a lo lato, donggolo ma'apuwolo, ti bulentiti dipo layi'olo, taluwo donggo tiyo ontolo, wanu bolo tiyo tolo, dila bolo tunggulolo, wanu bolo tunggulolo, ami ati ma mololo. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu de mongotilo wolo mongotiyamo. Amiyatiya lohima lohulato, o tu'adu dilapato, o lale tanga-tangato, bo diyalu huwayo wola-wolato, bo donggo ma'apu de mongotilo mongotiyamo wolo mongowutato. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu de mongotilo wolo mongotiyamo. Amiyatiya lohima lotomatango, o tu'adu wilalamo, o lale panta-pantango, bo diyalu huwayo ngango-ngango, uwito bo adati timamango ode mongotilo mongotiyamo, tabi. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu mongotilo, ma'apu to mongowutato, ti bulentiti ma mohela modiyanggato, to tolitihu modipulato, dahalo bolo tala buato, mobangguwito mobangguwato, bolo muli modehu lalato, ati ma mayo lolomo mongowutato. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu de mongotilo mongotiyamo wolo mongowutato, amiyatiya lohima lopodapato, o tu'adu modipulato, mopiyo modiyanggato, diyalu ju u mo'olimbuto to mongowutato ta bisa helu popobuwa. Ma'apu mongowutato, wujuru de utoliya wolato, lohima lato nangato, to lale tanga-tangato, ti utoliya tangguliyo ti taduwarako, to tolitihu womba-wombato, ohuta'a lo ato, bohulo u yilota'o, tuwoto ma tunggula'o, rukun insani piloluwota'o, limo langge-langgelo, tuwoto u mowatingelo, bohulo u yilalamo, limo u yilamango, rukun insani u pilomayango, bo donggo Eya ta motilango. Oluwo lo lintonga, dahayi u oliyonga, rukun imani toloma, wonu dila tolomolo, batanga wolo-wololo. Lintonga otoluliyo, tuwoto tawu mopiyo, pilatatiyo to sare'ati, batanga kilohendaki, wujuru lo martabati. Lintonga opatiyo, duanto de u mopiyo, lumayi'o tineliyo, 13 rukunuliyo, tabiya u pilomaluliyo, batanga pilotanggululiyo, 20 lowali sipati, to Allah wawu jati, hiduduwa lo adati, salamu u poniyati, bulentiti tuluto, to adati pilohuntuto, to batanga lo tohuntuto, montalo u piposalamuto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bulentiti mopiyo, ma hepolitiya hulatiyo, malimolumelo duwaliyo, ma tonu hulo'aliyo. Ti bulentiti humolo, ito ma toduwolo, ma mota popohulo'olo to kadera wajalolo. Salamu wawu salamu. Salamu u pilopomulo, wa niyadu pilomulo, wa huru wa otutumulo. Adati botulolo, idulu ma apantolo. Salamu wawu salamu, wawu mubiyo idigamu, salamu to ololi, mopopasi lo popoli, salamu lamiyatotiya, ode mongoponu muliya, ta ma lohehadiriya to sa'ati botiya, bo donggolo to pango, salamu u pilomayango, to mongotilo wolo mongotiyamo, bo donggolo to walungo, salamu u polomungo, to ta ma hadiri helu-helumo, adati ma pilopotile, tuwoto banta ma mayi modile, adati ma pale-pale bohu, tuwoto banta ma mayi moyohu, adati ma pale bohuwolo, wawu ma popobotuwolo, de'uwito dutuwolo, solipu deyi yintuwolo, wanu tuwangiyo wolo, wawu ma tanggu-tanggulolo. Payu lo limo tuwuntalo, ma mayi tupa-tupalo, wanu bolo ma ijiniyalo, lumayi'o ma tinandalo. Adati lo hunggiya, mayi lebu gamayi, ma tilumapalayi, adati popotula lo mayi duwayi. Adati loliyolo, ma mayi tebo-tebolo, wanu didu o bubulo pontolo, ma mayi popolayi'olo, wanu dipo popolayi'olo, bolonggolo potolungolo, payungo wonu botiyo tolo. Adati ma tilumapalayi, wawu layi'alo mayi, wawu botulalo mayi, latu botula mayi odiya, wombato mayi adiriya, wombato male sadiya. Layi'o. Layi'o. Layi'o to pango, lumayi'o dulumango. Payango molo ti payango, adati dulumango, padahal molo mo'ango. Liliyo, liliyo, liyo dulo, lumayi'o molo tunggulo, tunggulo malo dulo. Dulo malo mayi ayi. Tilatata, loli mohile lapa, detiya malo mata, ma mayi lohutu masa, utama mongolama sarata. Adati liliyolo, to dipo dutuwolo, donggolo ma'apuwolo. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu to mongo'eya, bolo oyintiliya obulemeya. Ma'apu mongotiyamo, bolo mo'otiyo mo'otiyamo. Ma'apu to mongotilo, bolo mo'otiyo mo'otanggilo. Di sini ma mopodutu, payu lo buwale mo Hulontalo Limutu, dutuwalo to wombato, mohetaluwa bubato, wanu woluwo u tala, dila bunggila bantala. Adati dutuwalo, alihu ma ila-ilalo, olanto buwale molimo tumulunggalo. Syukur alhamdulillah. To sa'ati, lolo lawati ya, to wasiati. To sa'ati, malam ya, wasiati ya, to sa'ati botiya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على كل وجه. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Syukuru wawu dewo popolayi'onto mola ode hadrat wawu kudrat Eya, Eya to alamu tuwa-tuwa, ilomata mayi tuwala polo Eya, lo tuwanganiya, agama tu'udu ilomata lo kudrat lo iradat Eya. De uwito ito taluwa to duniya molimomota to sa'ati botiya. Salawati wawu salamu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanggalo batanga lo keluarga wawu para sahabatiliyo. Wawu du'a boyito ito molimomota to sa'ati botiya, to palinga lo Allah Ta'ala, to syariat Nabi. Ngomong lima itu, tapi mama atau atau mengotai mengenai sara iya. Tina-tina mengerti lalu mengerti yang menghadiri iya. Adati ma mundur olanto. Adati ma bangun, wanu olanto limutu adati. Wanu olanto bertemu to dalalo. Wolo olanto obuwa limo, tonggulunggumo, tuwolo tala buhelumo, mopotuwawu lo dulungo, boli walo lo toyungo. Adati to wala-wala, to dipo mobisala, to buwapo mongo kapala. Adati dilapato, to dipo monguwato, imamu to buwapo. Adati to yiladiya, to dipo motawuli molo'iya, to buwapo ta utoliya, to sa'ati botiya, tilala lima polapo to imoro. Assalamualaikum. Mera lajir mamu kamu kauli mola. Wawu monguwata mola wulewo adati to matu-matu, adati payu lo mongotiyombunto. Odelo ma ila-ilalo baya-baya sa'ati botiya. De uwito adati lo dingo ma'o dente dingo to batanga ililingo lo rokuno mohelulimo. Dingo adati lo adaptasi to batanga pasi-pasi to orang jama'ati. U malo pidu-piduduto to rokuno mopolowa totolu to batanga bolu-bolu. Ma uti-utiyelo adati to mulo-mulo, malo heli-heli duto to mongotiyombunto mulo. Adati lo tonggota, dila ta labo-labota, bo ongo pilopota to u duluwo tonggota. Adati lo tonggota huliya to ta'uwa. Hidudu'a hipakuwa lo mongoti mula to u duluwo lipuwa. Adati lo hunggiya to ta'uwa to huliya, dipo ta lo gagantiya, ma hedudu'a lo tadiya lo mongotiyombunto muliya masa lo ma botiya. Adati ma dili- dilito, tawu delo ito bolo mopo'ayito. Adati ma hunti-huntingo, tawu delo ito bolo. Didu boli, didu boli. Dila lo boli-boliya, pohutuwalo odiya. Wanu boli-boliya hula abakadiya. Dila lo boli-boliya, pohutuwalo odiya. Wanu boli-boliyalo.